Буряад хэлэн бэеэ дааһан хэлэн гээшэ гү, али монгол хэлэнэй нэгэ аялга гү? Иимэ асуудал олониитэ дотор һаянай шангаханаар лэ зэдэлдэг болонхой. Шэлхэ болоо һаань, хитад хэлэн гээшэмнай таба-зургаан ондо ондоо, бэе бэеэ оройдоо ойлгохо аргагүй хэлэнүүдһээ бүридэдэг. А тиигээд тэрэ улас, нэгэ уластай, нэгэ гүрэн соо байгаа хадаа тэрэ нэгэ бэшэгтэй, тиимэ гү? Тиигээд тэрэ улас түрын талаһаа тэрэмнай хуу бултадаа тэрэ таба-зургаан ондо ондоо хэлээр дуугардаг хүнүүд хуу нэгэдэжэ, нэгэ хэлээр, нэгэ үндэһэтэмди гэжэ өөрыгөө хэлэнэ. Тиигээ хадаа тэрэ хитад хэлэн гээшэ нэгэ хэлэн гэжэ үзэнэ. А тиигээд саашадаа энэ халха, буряад хэлэн аялга болохо гү, үгы һаа хэлэн болохо гү гэжэ энэ мандахал болохо. Тьерд де Граф дэлхэйн мүхэжэ байһан хэлэнүүдтэ зорюулагдаһан энэ бага хуралда хэдэн элидхэл уншаа. Фриз хэлэн хадаа минии эхэ хэлэн гээд айлшан тайлбарилна. Мүнөө тэрэмнай мартагдаха туйлдаа. Тиимэһээ хэлэ һэргээхэ асуудалаар һонирхожо, бүхы дэлхэйгээр хэдэг ажал тухайгаа айлшан хөөрэнэ. Study these languages and our Бидэ энэ мүхэжэ байһан хэлээр дуугардаг хүнүүдтэй холбоо байгуулаад, баһа тэрэ хэлэнүүдые шудалжа байһан эрдэмтэдтэй холбоо байгуулжа, тэрэ дуугардаг хүн, тэрэ эрдэмтэнэй хоорондо баһа харилсаа холбоо юм бэхижүүлхэ гэхэ мэтэ олон аргаар ажалладагбди. Буряад хэлэеэ орхижо, дандаа ородоор хөөрэлдэдэг угсаата олохон зон эшэхэ, гайхахаяа болинтожо байна. Шинии буряадаар дуугархагүйдэ хэн зэмэтэйб гээд асуугаа һаатнай, гэртэхин тээшэ тэдэ заана. Эрдэмтэд энэ талаар иигэжэ бодоно. Look at the fact that the main reason for language endangerment is that Гол шалтагааниинь томошуул, аба эжынэр үхибүүндээ тэрэ хэлэеэ дамжуулхаа болишоно. Тиигээд тэрэ хэлэеэ дамжуулхаа болиходонь лэ тэрэ мүхэхэ туйлдаа, яба ябаар лэ мүхэхэ туйлдаа хүрэнэ. Европодо тиимэ хэлэнүүд баһа олон байна. Иимэ байдалые амжалтатайгаар дабажа шадаһан хэлэнүүд гээ һаа, Европодо вэлш хэлэн гээд байха. Тэрээхэн хэлэн хадаа һайн һургуулитай боложо шадаһан. Тиигээд мүнөө ехэл амжалтатайгаар хүгжэжэ байна. Тиигээд томошуулынь үхибүүдээ баһа вэлш һургуулида үгэхэ дуратай. Эдэнтэй дахин уулзаха гэбэл, сентябриин 3-да үдэшын 20 саг 30 минутада «Вести 24» телеканалаар «Сагай сууряан» дамжуулга хараарайт. Баяр Жигмитов, Павел Хуриганов, «Буряад ороной һонинууд».